Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Kak Krisna, masih dalam pembelajaran muatan lokal bahasa Banjar. Mengenal 20 nama hewan dalam bahasa Banjar. Tapi sebelumnya Kak Krisna ingin menyapa kalian semua. Bagaimana kabar kalian? Semoga dalam keadaan sehat selalu. Dan sebelum kita mulai, mari kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa sesuai dengan kepercayaan kalian masing-masing. Berdoa, mulai. Nah, pada pembelajaran kali ini, Kak Krisna berharap nantinya kalian dapat menyebutkan nama hewan dalam bahasa Banjar. Untuk itu, mari kita bahas satu per satu. Yang pertama ada ayam. Dalam bahasa Banjar disebut hayam. Lalu yang kedua ada anjing. Dalam bahasa Banjar disebut hadupan, bisa juga kuyuk, dan bisa juga duyu. Yang ketiga ada bebek. Dalam bahasa Banjar disebut itik. Yang keempat ada buaya. Dalam bahasa Banjar disebut buhaya. Yang kelima ada capung. Dalam bahasa Banjar disebut sisiur. Yang keenam ada cicak. Dalam bahasa Banjar disebut cacak. Yang ketujuh ada ikan. Dalam bahasa Banjar disebut iwak. Kedelapan ada katak. Dalam bahasa Banjar disebut kuduk. Kesembilan ada kelabang. Dalam bahasa Banjar disebut halilipan. Kesepuluh ada kerbau. Dalam bahasa Banjar disebut hadangan atau juga disebut adangan. Kesebelas ada kadal. Dalam bahasa Banjar disebut bingkarungan. 12 ada kepiting. Dalam bahasa Banjar disebut katam. 13 ada kecoa. Dalam bahasa Banjar disebut lipas. 14 ada laba-laba. Dalam bahasa Banjar disebut bibitak. 15 ada lebah. Dalam bahasa Banjar disebut wanyi. 16 ada monyet. Dalam bahasa Banjar disebut warik. 17 ada rusa. Dalam bahasa Banjar disebut minjangan. 18 ada semut. Dalam bahasa Banjar disebut samut. 19 ada ulat. Dalam bahasa Banjar disebut hulat. 20 ada ular. Dalam bahasa Banjar disebut tadung. Nah, itu tadi 20 nama hewan dalam bahasa Banjar. Semoga nanti kalian dapat menyebutkan beberapa nama hewan dalam bahasa Banjar. Dan jangan lupa tonton terus video-video selanjutnya. Dan dukung terus channel YouTube ini dengan cara klik like, klik tombol subscribe, dan klik tombol lonceng. Terima kasih. Sampai ketemu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.